Indi miya nunor gadda kol, cine teping tagonor zoriya, te tutu pote kezo, zendilla niki merittun kuri fadin la ciso dikka, satu yuyue nunore kuri loyore, satu lo jadi nunore bair gore. Ayudin de chude zo, ayudin gas asé de, endilla ludo de manúic ókkolottún, lipin ji ogo api de tapin, gola fula biaram óile, ayudin re zuwa tazo, ayudin ges fura furi asé de, saá gole, en nuni noriyo. Tita alok gori ore tholo uja di bair gore, age ye ole yo. Salum wa muchi baga, nun na take dole. Sare ya, nun na ges fai bolla, mi zo, handilla gori, piolo na indini gora fore. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ken aso, añár Rohingya brothers and sisters, friends, zedún niki añár mastor ókkol asé, fottí ekzonore salam ar dua. Tóile hás gorí aziya ekkán bicí, ekkán special onorár muúntu házir óiye de, ziyán niki uggúa name of Nurbocór. Tóile Nurbocór ibá onorár muúntu kessú nizor introduction dibo. Introduction donor baade kessú onoráttu kúci lage fán, onoráttu bála lage fán, hondilla eçé kempór mazé aiyóre hoddúr torki óiye de, jiníc yiáno onoráre buzái dibo, ar onoráttu yó kúci lage fán, onorá yó ekkán onoráre bicí mozar ekkán, ze jiníc niki nodilé moza nofa, salon hoó, bát hoó, ze honó cicor mazé, éilla ekkán kissá yó onoráre hoibó. Hás gorí, Nurbocór, tui eçé kutuhálom, mani Bangladecót aiyónor baade study cúru honnán tulóti goijjós, mani ki fonná fora tor iskúlor mazé góli ore honnán tulóti ore fora cúru. Tui foóila cúrut hon iskúlor mazé foijjós, foóila cúrut mazé tor mastor honnúa, ar e foijjonto tui hoddúr kamiyabi hásil óiye de jiníccán ekká gorí ki gor, mani audience ókkolóre, ustad ókkol asé, ode tor bondú bandóp asé, báiyain ókkol, bóinain ókkol, beggúnore zano fán ekká gorí, baiththami ekká gorí, hoói de hon iskúlot foijjós, hoçé foijjíli, hon tulóti cúru e foijjonto. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aññí 2018 tulóti e mastor ibár hañsé aññí fonná fori ore tahkik gorí, tahkikat gorí ore aññí fonnár mazé eddúror mazé aiccí giya. Aijja eggúa aññí eggúa sár babute torár eggúa mani ibáre addi fecó cán gorí deháiyum. Tin ken zanga. Sa, sa hodé nun. Tin ken zanga, sa, sa hodé nun. Mimmi done sin sa tun nezo. Sádi, alweng atú uñidi. Mimmi done din sáttu nezo, añára fotidin háide. Sádi, nun gin, alweng atú uñidi bicí estemalot góle. Sádi, mi kédo atú uñidi ni, nun hoódde nin hondilla gorí estemalot góle. Sá, mi kédo yaci, sá, mi kédo yaci digo, tí badala, nun hoódde nin hondilla gorí fadiya zanone. Sá, mo fada hindi, nun náide salone nin, ayata po pia pia pide di fanca. Aññí eénde fa uñído sádi, nunor ges goilla asé de eénla nurgín. Asá, asá, mi agua hána kolóre, ayáta ací de yó maga. Moza goré de yamba de yó, cé maye athóa ba, ar ami otolla bóli, athóa ku kiyósi, moza goré. Cúe tueli, gam nelile, kénda ku ayé acé dóne tagua, gar hosara bisara kole dine, sáde pa tuayue, nunor ges kol neli zaiyoré. Kaya lou tamiyane, kaya goré de manúic ókkolor dinik. Aka za tamamiya di, kala de peliyar ókkol. Tame lu dot he, normal manúicottún aró. Sáde pumulu ezi, beci nunor ges zoruri. Zou, zou, óiliyo, te zel wembe su teke zo. Zaba zendilla niki beci háile hóraf ó, yaiyo endilla nun beci háile hóti óibo. Sa, sa, miyan loi eling, nun zodi beci hádde óile, cé maye, ar ami otore thík ai nain di, hóti gorí fare. Sádi, nun hoódde nin. Sádi, nun hoódde nin, kénda ku athé, galla bóli, atú uñíyon tamoga, estemalot góle diyam baade yó. Atá añá miya, gusto mas, mas gusto kol, mo fo, mo tube, no fo, se fan. Chá, che, ke, on, lamba dai, midi, no, dage, fan. Sa, ne, yue, nun diyo re. Ŋapi, ŋapi, ŋapi hoóde ŋapi riba. Ŋaco, ŋaco hoóde fuana mas. Ata co hoóde fuana gusto, sik gusto, sadi do, endilla aró piyólo yadu inle. Bane bocco mode atú uñidi estemalot góle. Tuwa, tufi, yar bade, le cong na, fuana baga. Gola bic, dat bic óile, sayi, pink, nun fani le ore. Klo cim peli, kuli goré dóile. Tetta nai di aram ekka. Sapin nun loire tuatta cin, daddol dole pazese cin dogo, gal dua gor dino, ino, piolo ci jadi gore, gori fare. Sago nunore, amiyo amiyo atun piu naindi, dola ude le estemal gori fare. Sago nunore, lodo ta manúic ókkole, manúic ókkolóttun, sago nunore manúic ókkolóttun, allo ci di moho, bana mancho to zoruli de no, tiri sene januar ókkolóttun no, ti bindo di gas ókkolóttun no, sare lo jam, beci nunor gas ókkol, ti peni aya, scientist ókkolor buza motabek, ti si adi zani faji, thodu inte be sendo di, muralla januar ókkole. Suppose mi ego nun ola medi re, cha pue bri, tua yore, cha pin lie yue, zil lo yore, leki leki sa jadi ha. Sago nun ore, memane nge duing, Barma dec mode. Mizi aye de tama honza gatun. Sa ja, mizi aye de tama honza gatun, ya ci bazi ni fade. Ce aka ga ago zaman mode, pagone ma, pagotun. Sa amiyo amiya, beca beci nuna kol, keke puzi bair gito. Yaku akaruin, ahono time modi, yakan piene, yakan prene, aya udi dande taji, aya udi dande taji abdene. Muen piene ne, muen prene dene. Tene da i dande taji doduin, tena da dande taji ela kain tun. Sa longengo, nuna hal sar baro kolore, aji ace, beca beci. Lokan le ci jadi gore. Gori dase inda. Abejon, eto labuli. Tude tami aduin, e eleka ekkolor mode. Salongengo, nun ha sarbar kolore, lokan jadini gore de. Tude tami aji, e eleka okkol. Ke yoden de tami a pizi atwe. Dojjar hasar eleka de eto labuli. Shor eleka de eto labuli. Pinle yego, dojjar fanire, allo etago asano sate. Ya cizo jon pizi fano zoriya. Sato lo yaduin, nun bair gori becho mode. Pinle yego dojjar fanire, shushe yue, insa diore, chesa pilagon, insa dianu nelo, yeke on, fani ore, nelen re, roidon mode, nelen sa pilagon, roidon mode fua diore, insa nunelo, piolo jadi, hode bana. Aye de ta churi, keto daga kolo mode. Sapo dam yego, nunola medire, ye pio yo le, fani lo yore, mis gori yore, sato lo jadi nunore bair gore. Achuna ngem ya duin, keto dece kola mode. Sato dimya, nunor badda badda mura kol, paro kol, saduin dimya, nunor gadda kol. Chine tapin, takono zoria, te tutu po te kezo, zendela ne ke mere tun kuri faden la chiso dika. Sato yuye, nunore kuri lo yore, sato lo jadi, nunore bair gore. Iodine de chúde zo, iodine ges asé de. Endilla luço de manúic ókkolóttun. Lifin zi yó gua fi de ta fin. Gola fúla biyaram óile. Iodine bre zo ta zo, iodine ges fura furi asé de. Sa gole en nuni noriyo. Tita alok gorí ore thólo uza di bair gore age ye óile yó. Salung wa muccí baga, nun no táke dóile. Sáre ya, nun or gas faibolla, mizo, héndilla gorí, piulo raindini gora fore. Salung wa muccí dodo, nun no táke dóile. Nun e fura no táke dóile, aye fo, ode bezoroli, acane rin, halotor mode. Wa, bañ, sadi, héndilla aro, api miyo go, dóilla ude ja gas kolore. Mi subri, fura diore, yala zo piago, oya ide sa inore. Sa, sa, nunor bodola, atún piu naindi estemal gori fare. Abe joni, ke olla buli, tibi maya ta gasu tun fade, piami adu, sa e kolom mode. Ange ende nunor ges, ani nge pa zo jom pidi, kesu tura gori nunor ges ase de tolla buli. Tuni fin e torika loyore, mimmidu, ara, ne din sa tune zo, foti din haide. Sadi nun gin, aloi atún injone, bicí estemal gole do edolla buli. Cusa go, e nuni nore. Yacci yen, faibolla buli. Ce yekin gabin, ago zabanor mode, amiyo. Ohono zabanor mode, amiyo, amiyo. Dolla udolla, ti duin censi, kejo, kejongo. Dolla udolla, butte hare ere gori bardi anore, ti ci yabadi, ara dani fadi. Ara dani fadi.